एक आधा तो इब्बे कुणिया मार लिया होगा। ओ, एक जणा सुसराड़ जावै था, उसनै राह में घूंट मार ली अर किमे फल फ्रूट लेणा भूल ग्या। अड्डे पै उतर्या, उस टैम ध्यान में आई, तूं फल फ्रूट भूल ग्या। किमे लगा कै अंदाजा सा, एक भाई नै मूली बो राखी थी, कूद ग्या बाड़ पर को, 60 पाड़ ली, रुणे की धोती बधो ली। अर ठा कै चाल पड़्या। देख लिया खेत आले नै, इसकी बेटी का बांस, किसका नुकसान कर दिया रे, कौण सै? था जड़वा, गेला गेला लाग लिया। उसनै तो जा कै मारी खोर में मूली, जय राम रमी करी। आइए बेटा, राजी सै? राजी खुसी, मौज। इतने ओ गया, बोल्या कौण था यो? बोल्या आपणा बटेऊ था। बोल्या म्हारा साला लागै, इसकी बाहण का बांस, नुकसान कर आया यो। बोल्या के नुकसान कर्या? बोल्या मूली पाड़ ल्याया। दो बिल्ले छोरी के छूट, जेठ की भी गई, घरां भी रही, मनै मूलियां कै हाथ ना लाण दिया रै, यो मूली पाड़ ल्याया। पंचायत होगी तड़कै। फलाण्या गेला म्हारी तीन पीढ़ी तै बिगड़ रही थी, वो आगै न्यू बोल्या, 100 रुपये, कै तो मूली दे दे रै, कै बोट दे दे। मनै बोट दे दिए पर मूली नी दी रै, यो मूली पाड़ ल्याया, नुकसान। पंचायत होगी, तड़कै बेरा पाटैगा। इतने में बूढ़ला आ ग्या, बोल्या रै के रोला होग्या? बोल्या रोला के, मूली पाड़ ल्याया, तड़कै पंचायत में बेरा पाटैगा। बोल्या कितना ए पाट ग्या, कितना खर्चा है तेरा? बोल्या 1800 रुपया। ये 1800 बूढ़े नै दे दिए। बटेऊ तो घूंट मार रह्या था, रोटड़ी खांदा ए चित गया। बूढ़े की कोन्या लागी सारी ए रात आंख, दो पेंशन जा री। तड़का नै वो चालण लाग्या, चालते आणे न्यू न्यू बोल्या अच्छा जी, राम राम जी, जींदे रहे तो फेर मिलांगे। बोल्या मिलिए, 60 पैसा महंगा फ्रूट लेकै मत आइए। तो फिर तमें ठीक ठाक नाच ल्यो। हाँ। ओ को घूंट मार कै, घूंट मारे पड़्या था। दिन में भूगड़े बगड़े खावड़े थे, अच्छा नशे में पड़्या था, भूंड आग्या, मुंह में रो चिर्राया, मिला मिला, चिर्रा से चाल कर साड़ तड़ आ रहा था।